Hawa, si di yeligwu no, hia zik yok, me yadi ha. Me. Ahidiyu gohwelodi. Galuyasdi. Gana. Hia u den gana ho ai ke ha. Gasagwalv gowela. No, ayehli hana hia gudalv. Gudalv dak ti ka hi. Gate has no hana. Tala yu lagi is na usdi na, O and a H. Yu is na gasti. Yu gudalv. No, and again. Gudalv sgi. Is that attached? Gudalv, yeah. This is exaggerated. Belok sans ne usdi. Ahidige agowatvdi a gela ho hisen. Exaggerate san dega na ho. Ese lo sans dis ko gayohli. Ahidige yang tuni agowatvdi a gela. Hawa, nole dagowelani. Na de taline dagowelani. Hia gasagwalv igv. No hana. Gudalv te gayohli. No, gate has to this. Ina hi ula igi. There's got enough in this thing here. Asko. Asko. Hia di da zai las tu kali. Skolan. Sa, gado usdi me adalenisgi. Megi. Megi. Meli. Meli. Kadishka. Margaret. Sa, Margaret. Iyo, ma. Margaret. Mesini. Amegwo. Amegwo. Yeli sgv gohwelv tsu me igv. Ama egwo andisgo asen kan. Ama egwo. Amegwo.